Ahaw abinoojiidog, niin niin niin, giin giin giin. Gidoozhiitaam ina? Eya', indoozhiitaamin. Aaniin ezhinaagoziyeg ozhiitaayeg? Niminwabimin, nibizaan-ayaamin, giwaabamigoo. Ahaw, maajitaadaa. Giga-nanda-gikendaamin maawandoogwaasonikeng. Anooj dinowa maawandoogwaasonan ayaawan. Aanind atemagak gakakwaade. Aanind atemagak anangoo-izhigwaazo. Aanind atemagak agogwaade. Ganawaabandandaa bebakaan maawandoogwaasonan. Nandamikawik giwiidanokiimaaganiwaa. Wiidabamik giwiijiiwaaganiwaa michisagong. Giga-wiidanokiimaawaag giwiijiiwaaganiwaag da-maawandoogwaasonikeyeg. Gidaa-gagwejitoomin anooj gegoo dabwaa-maajitaayang. Bebakaan gigad-anokiim wiidanokiindiyeg. Giishpin baatayiinowaad bezhig dananokiing, nandamikan bakaan ingoji ged-anokiiyan. Giishpin ingoji dawisesinok, biinichigeg. Gegapii giga-aanji-dananokiim dananokiiwin endaso-20 diba'igaans. Nitam gidaa-nanda-gikendaamin onow ikidowinan. Ganawaabandandaa yo'ow mezinaateseg, miinawaa ikidodaa ikidowinan. Babagiwayaaniigin. Babagiwayaaniigin. Gidiganiigin. Gidiganiigin. Apisijigan. Apisijigan. Asabaab. Asabaabiin. Asabaab. Asabaabiin. Miskogaadeyaab. Miskogaadeyaabiin. Miskogaadeyaab. Miskogaadeyaabiin. Zagaakwa'igan. Zagaakwa'iganan. Zagaakwa'igan. Zagaakwa'iganan. Zhooshkwega'igan. Zhooshkwega'igan. Waawiye-giishkizhigan. Waawiye-giishkizhigan. Giishkizhige-nabagisag. Giishkizhige-nabagisag. Gashkigwaasonaabik. Gashkigwaasonaabik. Baabin. Baabin. Zhaabonigan. Zhaaboniganan. Zhaabonigan. Zhaaboniganan. Zhooshkwega'iganaatig. Zhooshkwega'iganaatig. Dakokaajigan. Dakokaajigan. Waasamoo-giba'igan. Waasamoo-giba'igan. Maawandoogwaason. Maawandoogwaason. Gekakaagin. Gekakaagin. Gaa-banizhigaadegin. Gaa-banizhigaadegin. Ingii-agoodoonan onow mazinaakizonan gidabiwininaaning igaye. Giga-memeshkwadabim 20 daso-diba'igaans endaso-bimiseg bakaan da-dazhiikameg. Anooj maawandoogwaasoni-mazina'iganan atewan dananokiing bezhig. Nandawaabandamok weweni, aanind waabowayaan nawaj zanagad da-ozhitooyeg. Aanind maawandoogwaade wenda-agaasiigad enaabajichigaadeg. Wiijiiw giwiijiiwaagan da-onaabandameg waabowayaan waa-ozhitooyeg. Ishkwaa-onaabandameg giga-dazhindaamin ezhi-maajitaayeg. Anooj aabajichiganan atewan dananokiiwining niizh da-aabajitooyeg wii-giishkizhigeyeg. Chi-gaashaabikad i'iw waawiye-giishkizhigan, ayaangwaamizin wii-kiishkizhodizosiwan. Gibaabikinamok apane go aabajitoosiweg. Gidaa-aabaji'aawaa giishkizhige-nabagisag apane da-giishkizhameg gekakaagin. Aabaji'ik giishkizhige-nabagisag miinawaa diba'iganaak da-dibaabiiginameg babagiwayaaniigin. Gwayakosidoog diba'iganaak wagijaya'ii babagiwayaaniigining da-gwayakozhameg. Ditibiweba'amok gabe-aya'ii babagiwayaaniigin da-giishkizhameg. Gagwejitoog da-giishkizhameg babagiwayaaniiginish dabwaa-aabajitooyeg babagiwayaaniigin. Booch igo da-waabanda'iyeg endazhiikameg dabwaa-maadanokiiyeg dananokiiwin. Apane go gidaa-zagaakwa'aanaawaa babagiwayaaniigin da-wanigwaasosiweg. Giishpin zagaakwa'igaadeg babagiwayaaniigin wii-kwayakosin. Bezhig da-zagaakwa'iged megwaa maawandoogwaasod awedi bezhig. Mikwendamok da-aandanokiiyeg ji-gagwejitooyeg nayeezh inanokiiwinan. Dabwaa-maawandoogwaasoyan, booch igo da-nanda-gikendaman gashkigwaasonaabik. Mii o'ow ezhinikaadeg bobbin miinawaa ate anaamaya'ii gashkigwaasonaabikong. Mii omaa mooshkinadooyeg asabaabiin imaa bobbining. Mii omaa eteg asabaab. Gidaa-naabidoo'aanaawaa asabaab imaa zhaabonigan. Noongom naabidoo'amok zhaabonigan. Gwekinamok waawiye-minjiminigan niisaabiiginameg zhaabonigan biinji-biiwaabikong. Gidaa-ayaanaawaa niizh asabaabiin. Gidoozhiitaam noongom da-maawandoogwaasoyeg. Gagwejitoog da-gashkigwaasoyeg babagiwayaaniiginishing. Atoog babagiwayaaniiginish anaamaya'ii agonanjiganing miinawaa maagonamok agonanjigan minjiminigan. Na'egaaj dakokaadamok dakokaajigan da-maajii-gashkigwaasoyeg. Izhi-gashkigwaasog waabishkibii'iganing eta. Gagwejitoog da-aabajitooyeg azhe-gashkigwaaso-minjiminigan. Gidaa-aabajitoonaawaa azhe-gashkigwaaso-minjiminigan apane go maajitaayeg miinawaa giizhiitaayeg gashkigwaasobii'iganing. Noongom gii-ozhitooyeg niigaaniigin gidaa-zagaakwa'aanaawaa apisijigan ishkweyaang igaye. Noongom animikosidoog niigaaniigin. Atoog apisijigan wagijaya'ii giniigaaniiginiwaang miinawaa aazhigijisidoog ishkwaaj. Biskiiginamok ningoninj babagiwayaaniigin miinawaa zhooshkwega'amok giiwitaa-aya'ii gakina waabowayaan. Aabiding nawaj biskiiginamok ningoninj miinawaa zagaakwa'amok gakina waabowayaaning. Noongom gidaa-gibogwaadaanaawaa giwaabowayaaniiginiwaa. Ishkwaaj giga-zaga'aanaawaa miziwe imaa waabowayaaning.